ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 19። ወበጽሑ እልክቱ ክልኤቱ መላእክት ውስተ ሰዶም ፍና ሰርክ ወሎጥኒ ሀሎ ይነብር ውስተ አንቀጸ ሰዶም። ወሶበ ርእዮሙ ተንሥአ ወተቀበሎሙ ወሰገደ ሎሙ። ወይቤሎሙ አጋእዝትየ ገሐሡ ኀበ ቤተ ገብርክሙ ወኅድሩ ወተኀፀቡ እገሪክሙ ወትገይሱ ወተሐውሩ ፍኖተክሙ። ወይቤልዎ አልቦ አላ ነኀድር ውስተ መርሕብ። ወሰገደ ሎሙ በገጹ ወአገበሮሙ ወግሕሡ ኀቤሁ ወቦኡ ውስተ ቤቱ። ወገብረ ሎሙ ዳፍንተ ናእተ ወበልዑ ወሰትዩ። ወእንበለ ይስክቡ ሰብአ ለይእቲ ሀገር ዐገትዋ ለቤቶሙ ኵሉ ሰብኦሙ ኅቡረ ንኡሶሙ ወዐቢዮሙ። ወጸውዕዎ ለሎጥ ወይቤልዎ አይቴ እሙንቱ ዕደው እለ ቦኡ ኀቤከ ሌሊተ አውፅኦሙ ኀቤነ ከመ ንሑሮሙ። ወወፅአ ኀቤሆሙ ሎጥ ኀበ ኆኅት ቅድሜሆሙ ወዐጸወ ኆኅተ ድኅሬሆሙ። ወይቤሎሙ ሐሰ ለክሙ አኀውየ ኢታሕሥሙ ላዕለ እሉ። ወናሁ ብየ ክልኤ አዋልድ ዘኢያእመራ ብእሴ ወአወፅኦን ለክሙ ወግበርዎን ዘከመ ይኤድመክሙ ወባሕቱ ላዕለ እሉ ዕደው ኢትግበሩ ምንተኒ ዐመፃ እለ ቦኡ ታሕተ ጽላሎተ ቤትየ። ወይቤልዎ ሑር ከሐከ ቦእከ ከመ ትኅድር ወአኮ ከመ ትኰንነነ። ወይእዜኒ ኪያከ ንሣቂ ፈድፋደ እምኔሆሙ። ወተኀየልዎ ሎቱ ፈድፋደ ወቀርቡ ከመ ይስብርዋ ለኆኅት። ወአውፅኡ እደዊሆሙ እልክቱ ዕደው ወሰሐብዎ ለሎጥ ወአብእዎ ኀቤሆሙ ውስተ ቤት ወዐጸዉ ኆኅተ። ወለእልክቱሰ ዕደው እለ ሀለዉ ቅድመ ኆኅቱ ለውእቱ ቤት አዖርዎሙ አዕይንቲሆሙ ለንኡሶሙ ወለዐቢዮሙ ወሰርሑ እንዘ የኀሥሥዎ ለውእቱ ኆኅት ወኀጥእዎ። ወይቤልዎ ለሎጥ እልክቱ መላእክት ቦኑ ዘብከ በዝየ ተአኃ አው ታሕማ ወእመኒ ደቂቅ ወአዋልድ ወለእመቦ ዘብከ ዐርከ ዘተአምር ውስተዝ ሀገር አውፅኦሙ እምነ ዝንቱ መካን። እስመ ናማስና ንሕነ ለዛቲ መካን እስመ ዐብየ ገዐሮሙ በቅድመ እግዚአብሔር ወፈነወነ ከመ ንደምስሳ። ወወፅአ ሎጥ ኀበ ታሕማሁ እለ ይነሥእዎን ለክልኤሆን አዋልዲሁ ወይቤሎሙ ተንሥኡ ወፃኡ እምዝንቱ ሀገር እስመ ይደመስሶ እግዚአብሔር። ወመሰሎሙ ለታሕማሁ ከመ ዘበስላቅ ይቤሎሙ። ወሶበ ኮነ አፈ ጽባሕ አኀዙ ያጐጕእዎ መላእክት ለሎጥ ወይቤልዎ ተንሥእ ወንሣእ ክልኤሆን አዋልዲከ ወብእሲተከ ወፃእ ከመ አንተኒ ኢትሙት በኃጢአቶሙ ለሰብአ ዝንቱ ሀገር። ወአኀዝዎ እዴሁ እልክቱ ዕደው ወእደ ብእሲቱ ወክልኤሆን አዋልዲሁ እስመ ምሕኮሙ እግዚአብሔር። ወይቤልዎ ሶበ አውፅእዎ አፍአ አድኅን ነፍሰከ ወኢትነጽር ድኅሬከ ወኢትቁም ውስተ አድያሚሃ ወውስተ ደብራ ለዛቲ ሀገር ከመ ኢትርከብከ ለከኒ እኪት። ወይቤሎሙ ሎጥ ብቍዑኒ አጋእዝትየ እመ ረከብኩ ምሕረተ በቅድሜክሙ። ወአዕበይኮ ለምሕረትከ ምስሌየ ከመ ታሕይዋ ለነፍስየ አንሰ ኢይክል አድኅኖ ርእስየ ውስተ ደብር ከመ ኢትርከበኒ እኪት ወኢይሙት። ወናሁ ዛቲ ሀገር ቅርብት ይእቲ ወንስቲት እሩጽ ህየ ወአድኅን ርእስየ ወኢኮነት ንስቲተ እምከመ ድኅነት ነፍስየ። ወይቤሎ ናሁ አድኀንክዋ ለገጽከ ወበከመ ትቤ ኢይገፈትኣ ለይእቲ ሀገር እንተ በእንቲአሃ ነበብከኒ። አፍጥን እንከ ወአድኅን ርእሰከ በህየ። በእንተ ዝንቱ ተሰምየት ይእቲ ሀገረ ሴጎር። ወአዝነመ እግዚአብሔር ላዕለ ሰዶም ወገሞራ እሳተ ወተየ እምኀበ እግዚአብሔር እምሰማይ ወገፍትኦን ለእማንቱ አህጉር ወለአድያሚሆን ምስለ ኩሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴቶን ወለኩሉ ዘርአ ምድሮሙ። ወነጸረት ብእሲተ ሎጥ ድኅሪሃ ወኮነት ሐውልተ ፄው። ወጌሰ አብርሃም ውስተ ዝኩ መካን ኀበ ቆመ ቅድመ እግዚአብሔር ወነጸረ ላዕለ ገጸ ሰዶም ወገሞራ ወላዕለ ኩሉ አድያሚሃ። ወሶበ ርእየ ናሁ የዐርግ ነድ እምድር ከመ ጢሰ እቶን። ወኮነ ሶበ ደምሰሶን እግዚአብሔር ለእማንቱ አህጉር ወለኩሉ አድያሚሆን እለ ውስቴቶን የኀድር ሎጥ ተዘከሮ ለአብርሃም ወአውፅኦ ለሎጥ እማእከለ ሙስና። ወዐርገ ሎጥ እምነ ሴጎር ወኀደረ ውስተ ደብር እስመ ፈርሃ ነቢረ ውስተ ሴጎር ወነበረ ውስተ በአት ውእቱ ወክልኤሆን አዋልዲሁ። ወትቤላ እንተ ትልህቅ ለእንተ ትንእስ ናሁ አቡነ አረጋዊ ውእቱ ወአልቦ ሰብእ ዘይበውእ ኀቤነ ከመ ይትዋለድ ውስተ ኩሉ ምድር። ንዒ ናስትዮ ወይነ ለአቡነ ወንስክብ ምስሌሁ ወናቅም ዘርአ እምነ አቡነ። ወአስተያሁ ወይነ ለአቡሆን ወበይእቲ ሌሊት ቦአት እንተ ትልህቅ ወሰከበት ምስለ አቡሃ ወኢያእመረ በሰኪቦታ ወበተንሥኦታ። ወእምዝ ትቤላ እንተ ትልህቅ ለእንተ ትንእስ ናሁ ሰከብኩ ትማልም ምስለ አቡነ ካዕበ ናስትዮ ወይነ ወስክቢ ምስሌሁ በዛቲ ሌሊት ወናቅም ዘርአ እምአቡነ። ወአስተያሁ ወይነ በይእቲ ሌሊት ወቦአት እንተ ትንእስ ወሰከበት ምስለ አቡሃ ወኢያእመረ በሰኪቦታ ወበተንሥኦታ። ወፀንሳ ክልኤሆን አዋልዲሁ ለሎጥ እምአቡሆን ወወለደት እንተ ትልህቅ ወልደ ወሰመየቶ ስሞ ሞዓብ ዘእምአቡየ ብሂል ወውእቱ አቡሆሙ ለሞዓባውያን። ወወለደት ወልደ እንተ ትንእስኒ ወሰመየቶ አሞን እንዘ ትብል ወልደ ሕዝብየ ወውእቱ አቡሆሙ ለአሞናውያን።